我爸爸。 Mikadafoay 爸爸 iso, 哎，对，妈妈。 那你就是找你妈妈这一边的。 对呀。 是做的。 对。 我妈妈姓爸，姓妈妈。 哎，mikadafoay 妈妈是不是，好，所以你要找你妈妈。然后你妈妈的妈妈呢，起码 mikadafoay 阿公是 mikadafoay。那就对了，就是你找那个阿嫂。 我说你要找啊。 那个氏族的名字就是他的。哎，然后我们还说好，mikadafoay 啦，只不过是因为你的生活的关系，所以你们投靠到盐寮嘛。对对，那个可是 pito'asan so kora，对。 Pito'asan so kora 不是 no laloma'an kora. Ira, iwini a soki ko laloma'an. Anahan haw, mikadafoay ko laloma'an so kira. 所以你的阿嬷这一边，你的阿公也是 mikadafoay kira. 不是盐寮那，不是你爸爸的爸爸哦，对不对？ 是你妈妈的爸爸，mikadafoay kira。所以一路上去， 他讲的是你那个妈妈以前是在光复的那个阿祖那边啦，要这样讲，他才听得懂。阿祖，在光复的阿祖。你们是，你妈妈是搬到那边的。 对呀，你要讲你的阿祖、阿祖他们是在光复出生的，是怎么出来的？这样啦。 对了，我知道是什么。 妈妈，你的，好，是什么氏族的光复？对，那个才是正确。所以我们现在不清楚的时候，我也都平常到那个 mikadafoay，不然我们是，我们搞不成是好。 没有错，爸爸也是我们投靠的地方。可是问题，他的名分是 mikadafoay，是我们 laloma'an，不管是爸爸妈妈都没关系，laloma'an 都，我们就追那个。 那有的妈妈是 mikadafoay，我们去找爸爸这一边啊，对不对？不是说 misato 的，不是，起码 mikadafoay 我们暂时不要放，我要 laloma'an 的给你们大。那个很正确。好，那就现在你稍后可以去找。 上一回去两次我都忘记了，剩下我那个舅舅了。 你不要把握， 对，舅舅，对，舅舅啊。 现在舅舅了。 对，对。 要打听的是你的阿祖那。 对，要他了解了，对。他已经， 哦，很好，现在了解了，很好了。 好，拍个鼓励。 我不会，我没有，我还没有去打听我的。还要去了解一下。 我也不知道。我只发按照教育不对。 对呀，要了解才知道。 Masoray, cima ko ikira. Anira ho ko, Awa to. Ya, tatongal iso, lihay na icoy kora pacidal haw. O pacidal kora. Malitan to mata to ko tangan. Pa'ilasan sa ito haw. 可是还有呢，pa'ilasan 是不是还有？ Hay, o pacidal ko ni. Tengilen ci Jeff. 对方也有 pacidal，你看。 有。Cewinian 也有。现在也有。 那个是不是有关联呢？ 有啊，有关联。 再往前的话，可能1000年前，一家不啦？ 哎，都有啊， 一家不啦？ 都有。 Hay ora malolang, nengneng mo, momongay ora niyaro' i malolang i, comcom ko lotok, o niya o kiwit ka. Ta'alifan i ma, ira ko omah. Ira ko omah niya o kiwit. Ora malolang hananay. Sowal sa ni, tiya ko malitingay, kira ko aro, awaay ko kakamahan tini, awaay ko ka'oripan tini sa, malinah, mapolaw. Kala to i, falohay a niyaro' i, nani coy kamo, nora itira a niyaro' milicay kira, nani malolang kami sa. Halafin sa, aro to niya niyaro' tini kiya. Kalangangan ato malolang, ato mahaenay ko kacingangan no ngasaw. 对，有可能。 对啦。 O ngangasawan no itiraay a malolang. Ora malolang. Ay, ni o malolang. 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 刚刚那个记得。 好，我知道了。可是问题是说，ora malolang, 那怎么呢？有吗？有吗？有那个 malolang 很多吗？ 很多啊。一样的，到处都是，lotok 都有 malolang, kororang, kororang a kira-kira. 到处都有啦。 Malolang. 对。Ira ko ngasaw to malolang, 他一定有他的那个特殊的啊。 对。 不是不了解，因为我知道那边有一个村庄是。 Malolang a, Cepo' a. Sadipongan. nanitira i cawi' tayra i Makota'ay, o maan inian i 好。Ina kora sowal kira i, 三间屋 sa, mana kora 三间屋 han ni singsi kora. A, o 三间屋 ka'amis no, haya kora no Makerahay, o sadipongan 相传 kira. 那三间屋是不同的三个族群这个上。 好像不是。 那三间屋住的是一个是 Tangafolan，其中一个 'Amis，一个。是啊。哦，也有可 能。那三间屋， 三间屋不是 Kaliyawan 吗？啊，对对对。 Kaliyawan, o tira i, 可是其中有那个 'Amis tora 是那个三间屋。 'Amis, Kaliyawan, ato 还有一个。 Tangafolan. Hay. Tangafolan, Kaliyawan, Kaliyawan, Tangafolan. 不是，不是。Tangafolan, hay, Tangafolan 是有点地方。啊，平埔族 hanko Tangafolan. 'Amis sa inian kora ni. Hay, o Kemalan hay Kaliyawan. Kemalan 族 Kaliyawan. 啊，那现在依然。 对了。 当初那是在花莲那个 Kaliyawan 飞机场旁边。 对啊，那很好。Ora sadipongan han, nahan, o 'Amis tora 三间屋 han, o sadipongan han, ya. Ora sadipongan, 是不是 no itiraay ko ngangan, malicay ako, caayay saan. Ora sadipongan han, caayay, no itiraay saan. No, o sadipongan han, o rira han, masaparod sa kira, keno to, o sowal mato'asay. Nora somowalay kora, caay ko no mato'asay kora sowal. Hay. Ya, koni, o tawciken no payrang konian, 这三间屋就是三个原住民。 是啊。 哎，三种原住民，不是，全部不是阿美族的。 也有可能的。 哎，就是因为这个三族，阿美族跟那个噶玛兰跟平埔族。 也有可能啊，哎。我们 没有那么确定。哎，有这个古故啊。啊，就是因为 听说，哎，不要确定。听 说，就是打多了，Tangafolan, Pangcah ato Kaliyawan nani Sinsiya, malinah tayni i Campin, kina Kaliyawan, yo. Sadipongan. Hay. Sadipongan han ya o kora 三间屋. Hay. A, 三间屋. Hay, sadipongan han ya. A, 三间屋 no. Hay. 哎，长官好。来， 来，这边，这边。 这边，这边。 Ay, ay. May osawan, tisowanan ko. Sapatala, tisowanan ko anan. Patala, patala, tisowanan. Hay. 很可惜。 好。A, kita haw, aka ka 'isang a milicay haw. Ano masamamaanay haw, kilim han mikilim. No ira ko matiraay, no matira han milicay kiya i loma'ay ano cira, 你就会得到很多的答案。你看，那在乎，那说了很大就是好，因为在啊，哎，八个九斤了， 对呀。 我们要提醒，我们也要做功课的，我们那个比例在还给你，上面好多做好很重要，不然这巴拉拉 ngasaw，他也不知道怎么回答了。 Ira to ne, talicayan, 不然堂，他说，兄弟姐妹啊，他说 milicay, ira to kafana'an nami ira. Mana ca? Ira ko mama. Ira ko natengitingan nami ira. Ira ko natengilan. Mana ko nawawa cila sa. 不是，因为我发现，ano licayen ta ko mato'asay a, 像 cima 也好，我们打电话也好，他认为，大部分我所听到的说，哎，我这个小孩也好，我这个亲戚，为什么你爱他们那这样，好像 关系变成好了。我这样说，能不能念念，哦，那个关系会比较好了，他们就会感觉到说，哎，我等一下打过那个，今天还是谁，那个也好，像你打电话给他问这个的时候，最起码你们有话题呀。 对。 哎，让他，你们的关系会更好。哦，这个是我们做了这一两年后，我们发现的那个回答，有的人会哭，他会说：“哎呦，我找到我的亲戚了，” 我找到我的血统了，然后也有的人打电话来的时候，他就觉得说，我终于，还奈何呀，然后我因为已经70几岁，70几岁还不知道自己的 ngasaw 哪里来，他已经40几岁的时候就已经 搬过来了啦，三四十岁了，已经想来这个了。然后我只知道我姓潘啊。 啊，对呀。 哦，我姓潘啊，我就是姓潘。因为我们要讲的是说，你 kilim kita to na ngasaw hananay ka，那是我们的血统。O pidoedoan no to'as a, ya kitanan 到我们身上，我们才知道我们是哪里来的。 我们不能讲说我姓潘，我姓杨，我姓高，我姓什么，那个是国民政府给我们的名字，那个不是我们的。Ira mita itiya ho angang a, o rayray no ira nita. 哦，就是从我们的血裔的那个名称，就是 ngasaw 啦。所以我们现在讲你，你要给他改一下那个想法，就 o liteng ita a ira ni, roray kita nangra. Pakayni ita i liteng ita. Ya nikadafoay, cima, haw, ya i loma'ay, mana, pa'atayan, ano, mana, ano. Pilitengan. Pito'asan. A, ya pito'asan namo, 是从他那边一直找。如果说 ya fa'inayan, 大概阿公的 ita haw，大部分都是入赘的。Kadafo, fa'inayan ira haw. 所以我们要找就是你阿嬷那边啊，哎，ora 一样的，makilim 就 ora 阿嬷，还有那 ora 祖先阿嬷的阿嬷也好，您找 ngasaw，那你做 ay ora 一样，那个就是你的，哎，做那边的啊， 也让那个就是我们的血统啦，那个也就是我们要找的 ngasaw。他是从哪里部落搬到这边的，还是从哪里来的，那个就是我们要找的。 所以把要拿的那个，政府不是说鼓励我们用原住民的名字吗？就是 makilim ta kora ngasaw ita haw，那个就是我们的姓氏，然后 pangangan kitanan，比如说像我是 Asaw 啊，哦，我爸爸是谁啊？ 然后我的，我要是，我的祖先 talisakan 那个号，变成叫 Asaw，或 talisakan 那个号。那所以我的名字是要这样子排。所以我相信大家哦，最重要的就是你要先认同，你要先找到你的祖先，你说，如果我不知道那个，你回去问问看，以前住在那一家的那个人，你问问看，ya, mapafalifalicay to ko ya no niyaro' hatini, o tamdaw nira. 哎，人脉都会换。 啊，人脉都不一样咯，有的是客家人咯，有的是 Payrang 咯。对，都已经变了，所以可能你要找的话就，ya salikaka，或是 ya pakipaki，还是以前记得这个部落里边的人马的，哦，nima wawa 叫，nima wawa 叫， 他会，你要介绍到你的阿公最好了，让他们知道说，哦，对，那一家是在那边。哦，因为我们的想法大部分都说，反正我们已经到这边了嘛，反正我们在这边就已经当阿公啦，当阿嬷啦，我还管那些干什么的？ 问题是，你不能忘记你的血液哪里来的啦？你是谁？你要找到这个，然后你才能认定说，还好没事干过，对，你才能承认那个啊，你不能说，哦，那是他们的事啊，我们的， 其实到最后，我们很希望就是说，makilim ta kora ngasaw i sa haw，有一年的丰年祭，我们会办，啊，你等调查，啊，今天你这个 ngasaw，搞不好就在那一堆，好，把其他的一堆在那边。 好，我们找一个头目，让你们自己选能够代表你们的 pakayni 的人。哦，不要像现在那个县政府用配给，没有人愿意当头目啊。 哎呀，用选的嘛。啊，就按照那，有的人根本不愿意，因为他没有，他不光荣。啊，他觉得没有那个意思。所以啊，我的头目就会常常讲说，heavy heavy，哎，你不那样讲啊。 所以我很希望就是说，从我们的那个 ngasaw 里边能够选出来一个代表。那你不懂啊，ngasaw 的你讲，我们现在在做的这些，我们在做调查。 哦，你们讲的，我们都有录音。哦，我们会慢慢地做那个统整啊，那你集合你们所讲的，啊，那抓 niyaro'，啊，papinaay kora itiraay a ngasaw，因为我们在 niyaro' 啊，那最起码有三个 ngasaw， 才会形成一个 niyaro'，不可能说 no laloma'an aca，不可能。 对呀。 哎，不可能。 没有别的地方住过来的。 哎，对，很多。我为什么会成一个 niyaro'，就是为什么会找到一个头目啊，这样。我那里也觉得这个，比如说有三个 ngasaw 在那边，要有一个人当桥梁啊，要当一个头啊。 Ano, saya lalu ano ya faki aca ko lowad ina. Ananta ano faki 就好了。Ano, 如果说有七八个 ngasaw 的话，就要有一个头了，所以才会显出那个 kakitaan。 哦，那个啊，头目啊，那样那个是日本转过来的话，流氓之，那应该讲 流氓头啊， 流氓头了。哎，在日本讲的头目啊，那样就是流氓头了。哦，是。可是我们就很喜欢那种，可是 Komangan no koto ano sa. Laliki. Laliki. Riki-riki, saka po. Kasi loma-loma no caciyaw. 然后我的 ina 说 Ina ko ci Afo, Afo 还是 Afo？Afo 哦 Afo。所以 kilim 说你好，你都，然后因为 mikadafoay kora wama iso kira，所以 o ina iso ko tiniay. 啊，他 tini sato haw, ya, o maan ko ngangan niya ngasaw niya ina iso, tayra to iya i aco iso. 好，我们要多 kilim 说，所以这边就是你要找的，你，哎，不是说我 wama iso 好不重要，不是。你看到 wama iso 跟好，其实 ya laloma'an 的 wama iso 你 ay ngasaw nangra，他们管他们自己的啦。 因为你看到 wama iso 啦，你都那 ina iso 啦，wama iso 所以那。哦，所以，哎呀，不对了，啊，那个，不对了呢，所以你要找的就是你的妈妈这一边的，哦，不管怎么样，跟他们算是放一边的，啊，对。 Ano niya mahaen, ano, o maan ko tayal no ngasaw a mihaen. O mako a kaka masamaan, itini ano niya ngasaw ko sakakaay nira. Ano wama ya kami haw, ci Cansi. Hay, hay, Cansi, hay, hay, i kanapo sa nira tayni kira. 所以有的时候他回去，kami sa malafaki to no itira i kira, pito'asa, mahaenay. 所以 ano caciyaw kay itira kami, ya o ano laloma'an sa, 我们是不算的。Ya, halo ya wawa niya, ya mito'asay a wawa saan. I kapo to kami, matira. 好可怜的。对呀。 也是会啊，马上不能不说嘞。Kiwit 也是这样，很注重这个 kasarayray no miso to apeton, no miso apeton, 不能混在一起。 对，那在 alaen nira kora, ya haw, kora mito'asay a wawa haw, mangodo sa kira. Faki ko sa'osi, nora wama ako. Kini a wawa haw, tayra mikihatiya kira haw. Matayal sa, kora wawa, nora wama, matayal. Hay, wawa. Iya no mato'asay. 对。 Ano sa to, kamo tamo na sa, halo ya wawa ni faki, tayni sato haw. 那个毛米巴拉嘛。 Miso to. Soalan, o maan ko ngasaw namo? 不是，你知道我 Hay. 没有。你 那一张搬到演讲，他以前是在西门。 Tengilen haw, cima ko, tini maro' na. Ini to ako. Masasing, hay, masasing ira. Masasing, hay. 是我听 Caka kira. 有几句是我没听过。 Ni araw sa to ni saw. Sama ni sa ko masasing taw pa na. Masasing. Ko caka sa, hay. Hay, masasing, masasing. Ama tini haw. 我的叔叔 Mafana' kako itira i tamani sa Cip haw, 比较这个观念已经淡薄了。就是现在就是说，你的爸爸跟妈妈， 跟你说 跟你说嘛。 好，那懂。哎，高同学你好。哦，好久不见康哎。哎呀，当官的。 不是，我妈妈的话，人家说，起码我们跟他不一 样。就是有人要找的咯，你那一说，因为你跟他不一样的话嘛，是的啦。Ya ina iso a, ya mama ako, ama iso cima kadafoay. O, mikadafoay kora nana. Kora fa'inay ya. Hay, ako, mikadafoay. 那就是那更好找，哎，就找那个啦。 很可怜呢，以前的。 Awa matama. Matira awa to kiya malitengay matini. Salikaka nira yo, 周边的，安家好。Ya no wama iso kami, so na mikadafoay, licay no mikadafoay, masa. To'as nira, ina, kisa ko kira. Masa, cucu. Ay, to kira cucu. Napatay, ano? Hay, o no katika, kano mama no niyam. Tara ko kita. Ya mama no niyam, ama no niyam. Ya, tara ko paniso. Pito'asan so kora. No mikadafoay kora ma sira. 所以 pito'asan so kora, tara ko panana. 所以 kini mekiya no ina iso. 对吧？ Mafana'. Oke, ano. 加油，加油，加油！ 有了，有。 Ano ira, kafana' so, ay, pakafana' kita. Ay, kafana' kita. Na, wina, o tapang wina ne. Ini pasawali kira. Ya aman ini pasawali. Tapang no niyam i citatayay, ya wina no niyam. O katayra to ko i citatayay, ako mana mana ako. Mama, o kiya wina no niyam, o kiya ama no niyam nira. Mahalo to itiya ho. Mahalo to tay. Kiya ama no niyam awa. 不是，你吼。Manga'arof ko citatayay, o pasawali camping haw. Tayra iso haw, ya icowaay kiya ama ako, ya wina ako, ya ama ako sa. Taso mafana', ngasaw nira han kikira no mafana' to. 对呀。 很清楚 ko pasawali anini. Pasawali 最历史最 很清楚 ko camping 很清楚. Antay ira kiso itira i citatayay, antay pasongan kami haw. Licay iso haw, o maan ko ngasaw nira itiya haw itini. Haw ya salikaka nani ma han tira haw itira itini. Ina mafana' to ni. Tiya ina iso talo kikira. Ina, hayo. 对呀。 Ya salikaka nira itira, o maan kora ngasaw nira. 一直行跟你说。 找得到啦。 要找那个宝贝。 找得到。Kamo sa 的比较不好找。 Ay, sawali 比较好找。 Ay, tayra, haw so itira haw. Ay, 功课。 你要找叔叔。 Kafana' to ko ngasaw no. Ya, tayra. Ay, nano tiraay no akong no niyam haw i, i Fata'an kira. Kora sakat no kana. Tao. Kamo, mito'asay kamo itira. Ay, mito'asay kamo itira. Ya, akong sato no niyam haw i, dok sa haw kiya mama no niyam haw, wah, ito sanay. Ya, haw. 我照一个，一个。 Fata'an anan i, lotok sa kamamang sa. O, ay, sira kami ya, i Cangkong lo. Fata'an kiya na to, amo na. Sira kami ayaw. Pasukan kira, lotok niya. Pasukan. Ano pakaraas ka. Hay, hay, hay. Hay. 可以问呐，从这边你找得到。哦，那其他还是没这个。 哎呀呀呀，哎呀呀，应该是你啦，好，应该都会知道的。再过几年，我都过来你再说。 倒下去。 关系了，我跟你说， 我都那个可以来了，ini 差不多我们的同辈了啦，可以了。 Nato, ini niyaro', hay, sa niyaro'. Nato 哎， 这样我们一代，一个是很早就跟你们在地方，很平常的嘛，好，那个，就是以前，我说是。 Polo', tolo. Hay. Haw. Ano, midili sa to, haw. Ya, wa, namo. Ya, to, ta'adoan kira. Ira kami kong sa ka 旁边。 Caka tayra ci tamo na kati ko mawa, 姓氏。 电光还有， 还有，有啊。 请我过来接人啊，请。 关起来呀。 关起来那个。然后， 然后那边。啊，对，对，对，对。行吧。 那个， 100多袋，500。 基本上都必须。 弟弟啊，那个 都上去了，那个， 哦，全部都在这里。 去那个去大桥。 哪里走了？ 是， 是，是。 哦，姓葛的那个哦。 对，葛香兰的老公啦， 葛会昌呢？ 葛会昌，我们那一个外籍大陆姓葛的。 哦，不是，不是你们那个。 不是，我们姓陈。 葛是我们这个老公。丰滨搬过去的，我们投靠我们的舅舅叫做舅牙林长。 Aw, saka tayra no faki ako sa. Ora faki ako sa faki ako. 因为他们丰滨嘛。 Yan a Citangay no tikoy a payso so Cikar. O mayra kiwsay. Mama, o faki, 姐妹。Iya, cimpuan, i ka'oto, 那个抽烟的。一定要用烟的，抽烟一定要用烟斗，你有那个整支的，它也要剥开，它也要。 现在的烟，点下去，直接抽。 可以啊。 那个温度那个热到 一个是不是？ Kira, haw, ira ko sasowal. Haw, nika rira haw. O nira, kafana'an nira, no mama nira. Haw, no ina nira haw, ya no nira kawan. 还要做功课了，还要做功课。 Nika rira, ya sowal ako kami haw. O mama ako, na ayaw, tayo kasal kita. Haw, nika dafoay to haw. Tira to kaharateng tira. Nano mama nira, ngasaw no nira, no nira na arakat. Nira haw, nika i wina. 可是现在他知道就是爸爸这一边，没关系，先讲他爸爸的，我们马上帮他。 Anak kita, kato saya, tayni anak saya. Ngangan mapacalaw, ngangan ay kako to no akong no niyam, mama no niyam, calaw, ngangan ay, saka, kira-kira. Sa, itiya ho mamang ho kako. Nani sawad ko mitilid to kokomin kako kira. Hay, sa, ira ko tengil ko to pakongko to no mama no niyam kira to, nangra to, kahayahaya ho, itiya ho, o mahaenay kami, noranan kami sanay kira o talakop kami. Sanay ko tengil ako tiya mama no niyam kira, sa hatira. Sa ora tapang niya mama no niyam haw i, o ama to, o ama nangra haw i, no ina nangra kira, i ama no niyam haw i. Sa nani tiniay i Fata'an kira, sasepat sa ra malakaka, noranan ho. Sa, o cima i sakakaay nangra haw i. Dato itiniay i Fata'an matira ko sakakaay sa, itini i Fakong ko cecay kira, adodo sato itini i, ira i Pakarahak to cecay. Sa, o sasafaay ko no niyam a, aco, o ama to no niyam, ama no niyam. Toranan haw ci Nakaw hananay ko noraan. O sasafaay kora tayni i Afih, ko heceran noranan. Sa hatira kora noranan haw i, sa, tiya haw i, ko makakongkokongko ki mama no niyam haw i, o talakop kami. Sa o nani tira i kora sadak no niyam, itiya haw, awaay o malitengay no niyam haw i, na tayra itini i Kiwit, awaay, na masamaan itira i Kiwit haw, latek awaay ko malonang ra a omah, sa matiya haw i, polsan tangasa tayra itini i, mahagen ya ro namo ke. Hay, hay. Kecora sa, ay, Kalala sa kira. Kira hiya niya, rakat niya mato'asay itiya haw no ama no niyam sa kira sa i. Nani tira i Kalala haw i. Malina' sa tira i mafolaw tira i Afih, sa tira i tira, sato i Afih. Kiya ama no niyam sa kiya o to'as na ama no niyam. Sa tira ay sa maan haw ta. Hakowa ito hay mararamod tora mama niya, mama no niyam niya akong no niyam, ana ni Fata'anay kira ko noraan, Fata'an to kora. Sa hatira. Ya ama sa no niyam haw na tira, ito atek. Sa hatira haw sa, maanay kira kora o tengil no mako to, kora kongko niya mama no niyam. Sa matiya sa to haw i, kami haw i, caay ka picamet tora kongko niya mato'asay, masamaan hakiya kona o matiniay, kapanapana kami. Matiya sato malina' tayra i wali haw i, ira to ko tengil ako to, adihay ko ngasaw no, o maan ko ngasaw, o maan ko ngangan no ngasaw. Sa itiya to a, tapi ira to kira itiya, masawawa ko itiya sa. A, matini haw i. Masadak anini ko hatini a sowal haw i. Tali pi'alas haw kako kira to mikakilim to na todongay a ngasaw sanay kira haw i. Icowa aca mikilim hakini, sanay to ko kenay. Kahiyan no faloco' kira toninian, nanay ora pikilim mita, makilim mita saan ko mako a misafaloco' nanay. Hanen to mita a misatimokimod, a milaheci ko na hatini a nahan haw i. Makatonay tato to hatini a lafin, makeco aca no kadipongan, o do sanay, o no koping to kora, diyan no mita anini kira sa, aw to ano caay kacadaan no namo. Kona matiniay haw i, alatek haw, lasawan asa to kona o todongay ngasaw, sanay tahan anak ko mako a paini kira. Hay. Ina, ma, wa ma kimaday kora wa manira, 所以他很容易会从他爸爸这边会诉出这些氏族的一个过程。好，那等于啦，那过后你跟他好，跟他会跟他慢慢地啦。 所以，saci sikotai sako cikrat yando winandira, cawa ho katamandira ki Pasawali, cisa ho cau si Pasawali. Nawa ma hapinahaw, ayaw ngasawan Pasawali. Hami mama nahaw, ini isin sami pacut tokoloponya rasaw, ya talakop. O, tala to tiya tangah, tala to kira, tiya mitangtang itiya, law tiya kolong, tiya tacing kolong. Ya manali, tala to kira. 是很清楚那个 Masawali. 所以你去那边可以找得到的。Masawali. Ay, tiya no wina iso, tahan. Ano mikanabay kira wina iso, kira tiya mama iso. 问题是，mikanabay kira mama iso kira. Ay, 有，所以你两个作业可能 ay. Yan mama iso, ay, to kilim tala kafokang, na iso, kora talakop, masama kora talakop, 都可以讲， 都可以讲。有，有， 有。哦。 那，一定是，你说，那， 那，ano mikanabay kora iso, mama iso to. Mato? Saya unero namo. Kiwit. Kiwit. Hay. O. Kira i pingkoli kami. Malawina ko Kiwit ko Kalala. Hay. A, iya, aca ko Kalala, ko Kiwit ko Kalala. Awa tengil saho ni, tara i Kiwit, tara i Kalala. Sama sa. Cingangan cira to Calawan, o ngata to saan no Kiwit kora Calaw hananay no Kiwit. Karo so Fata'an ato Tafalong 最多. 所以哦 Karo，所 以 Kiwit 跟 Cepo' 这一边吼，跟那个呀，大港口这边都有关系。 所以， 然后我的外婆是 大港口这边到我们那边有很多 Calaw，Calaw 那边的 所以那一带就 是这样子。姓廖。 哦，因为我们那边有姓廖的啊。 Ano kiram ci ama niya may, o mama 那边的话是 'aloman ko salinina i Monating ato Kalala, 姓廖的，对啊，那个姓林的也有。 Monating ya Talampu ya 都是从 Kalala 下来的呢。 啊？这个我不太清楚，我知道有亲戚这边都有，ya 头目 namo ci Lin, Lin 什么兄，ci Calaw，我表舅娘那么个 Calaw 我也不知道，因为我的外婆是姓廖，我也 对，我们 Kalala 有个姓。 Hay, ya ama ci, ya Pacakit, i Cepiro, i Caway, ya. Ya Fai. Hay, ci Usay. Hay, Usay ini. Afong. Afong, o Fai ini. 我妈妈的妹妹。 Maka Caway ya Fai, 我也不知道。就是我妈妈那边。Cima kora? 哎，我不了解那个。因为我 Kiwit, 我打放了阿嬷那边。 那这样的话，那个在东华大学当教授去黄 东秋啊。 哎，我们啊。还有吗？那不然。 那个马来的。 马来的。 Nanti lay mo sa mako, ano ni, kada to ka. Kiso to, o, kato po, kiso to. Kato kako. Ya, kaso na kira, tao ka to niya. Niya lay kina tatala, ano to. Tapos, anak ko, ang dapat misiyapan. Ano, minokay kako, nasa anak ko, ina, ini, lay ko. Ay, anak ko, ina, kami siyapan. Pagkatimo, no, i Kiwit, i Kiwit. O, awa, awa, sa gito. O, si a lon kira. 你茶庄表舅啊， Ay. Mama, ya ci Cangsi, mana ci, 就是姓林嘛。 Ay, 姓林。Cikarang. Cikarang. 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 这个是他的还有新料的，我们是资料激发，猪大蛋新料。 我妈妈那边的，只是后面的时候说这个舅舅，这个舅舅啊。我们这次讲的是阿嬷那边的舅舅，我们没有讲到那边。 那个按照，这个。 Wina ci, sa fana'. Wina to, mafana'. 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 所以因为我没有孩子，养我爸爸嘛，对不对？ 以前 是在那边就，所以我们算是马路浪。 我的妈妈，我的母亲，我爸爸，这个我不太了解。 然后， 他爸爸的爸爸，哦，爸爸，哎，就是长辈的二哥。 就是说 你 Kasungan. 然后乌米咧将来在那， 什么那个时候都没有钱。 有人拿走了。 他说他们家的时候， 他已经不清楚了。 现在用这个，好可惜，我都不知道。对呀， 很可惜。 这是爸爸的还是妈妈的？不知道。因为本件是古有案， 我经历的，记得清清楚楚。古有案。 如果说真正的 有，当家，所以因为他们孩子很清楚啊， 所以才继承那个家业。 继承那个家业，这样应该是姓马路浪。 要继承那个马路浪这个家业。媳妇自己个人没有住一起。应该是这样。对不对？ 哎，那老师，电光有马路浪， 电光那边有马路浪。 哇！ 那个马路浪还没有到那个爆发山那边。 就在电光社区里面呢， 电光社区里面。 对啊。 O malulang, malulang ay kami, o cilay kami, 他是讲那个，不是像我们 Kiwit 那边的 malulang，一个村庄全部都是 malulang。 因为那个电光那边有七个，七个 氏族。 家里的朋友去嘛。 有一天跑到 Takoba，马路浪，还有，反 正有七个。 我在，但是说电光那边马路浪还有哪一个村哪一个村啊？他的意思是这样。我 们的门牌就是都是一样在电光，但是门牌 不一样。当然啦， 氏族当然是不一样的。在 Kiwit，一个村庄就叫做马路浪，所以我就想说奇怪，怎么那么多马路浪，那边也有马路浪。 有的从我们这样。可是他们的血缘还是一个马路浪啊。 我现在都了解了啦，你们从开始这样讲，我都知道了，可以了解他们的意思。 是会在几年吗？ 对对对对，是。 他不可能，不可能是从在那边发起的吧？ 也不一定啊。 没关系啊， 从外岛过来，但是他不可能会直接会到这个区域这边的，那是山上。 对啊，对啊。 大概 ko niyaro' tira ni Afa. 这个， Tatosaay a malekaka. Ci Tongi aci Sera, ora malekaka a ta'icera sa itini i Cilangasan. Wawa to ni Nakaw aci Sera, sina sasepat. Wawa ni Nakaw aci Sera, sakakaay a wawa ira i Sera, ta i sowal i Ciwitian. Hay ko sakakaay. A sakatosa, ira ci Kalotoman. Kicera sa itini i Karara. Ha, ya, iray ko fokeloh tolo mahaen. Hay, ora, saka tolo, itira sa itini ci Imi, 真正. Sa ira kira ci Calaw, Karo, han kora, hanaw, 'aloman, Calawan no Kiwit. Hay, saka sepat i Tafalong. O, Tafalong. O tona, 光复那边，我们东部台湾阿美族最大的部落，Tafalong 啊，itira ko sera ni 光复 toni. Sa wawa toni, itira i saka tosa, ci Tomay Sera, itira i Kalaw, Sawali. 所以地方还是一定还是哪里哦， Sa, 真正马兰 to, kinihidaw itira, kini 马兰, 池上, cika koko no itini no pasakatimol, 南部的原住民 han kita, timol. Sa, malecad a, sasiyaw no timol i, 只有马兰、电光，还有池上。一模一样的。O ciciw han to, o 那个小牛啊, 'eng han to, o calo ita to no Tayra a 'eng. Aya, sakit to, ciciw kira. O, dengan o no 马兰跟电光池上一模一样，ciciw. 对啊。 Tayni Sawali 不一样。 Masaroma'ay to. 我刚刚搬到电光了。 哎，我 笑死了，那个 timol. 哎，你们怎么， 你们说那个 ciciw 是小猪的那个小猪，不是？ 做小牛。 哎，小牛 o tofol han ya. 也是叫 ciciw，小猪也是叫 ciciw 啊。对呀，我们都不是，我们猪的小猪就叫做 ciciw，我们的牛的小牛叫 tofol，完全不一样。